Digga digga intirbonne meese nu Kafathe televizhina yixo sondo. Nu saata buna Xaarathen yeke yeke woriya umma wenna bitan Admas Pheexiroos da tan abti doniti. Gamme Tophiye sheni kaddon woyen elqa boqe darajen maadane aaba be yezen Dokter Abiy Ahmed Tophiye Federale Demokrasi Republike Xaqlay Ministirazi Xaqlay Ministirazi gorte Tophiye kilili Hosani tuki baare maadane tosane wosako obsen. Woriya tukenniri Tophiye wore gathi qabe dakako hayboto. Tophiya issa kadisos core medhisennena, erencha kadisen nonane tostosena, maadhisosi dambane deennena, yeka yeke nonen dine tostosena, beshe coyiten gixisennena, beshe ariye kimmon deennena beye yezen. Tophiyane Tophiya atha kadisenneris deennerinne de'osheri yeka yeke manken dine mirqe mini de'en na'ende inane onthane mina kadisen onthe toyatha hadiyen dine Gamme Tophiye atha hashshu diggen nantanthe keren meesisosi bere beresebende xoome bozberi bonishti yezen. Yeka yezos elqane issa kaddon aapha yezos tostis aafane besson omtiqa Gamme alamiri bestosi meli bonnon de'en boqabe iyezen Xaqlay Ministirazi hanthako maadhisos onthe sumi de'ennerisko utisen. Yeka yeke beresebendi bilxiginnisi kelisiri miniko kitita Gammen dedani naagisos iyezen. Tophiye irta kadkada de'eni giidane giidisi woshti be'a ontha iyezen Xaqlay Ministira beshe irta de'en boqabe iyezi erisi wotiri beshe gaana de'en erisko kiiti woshi irtiqa kesiri kitita naagisos iyezen. Aya kadisen diqa doomisen goliri daake Aduwe dhoosisi beso shencha Afrika sheni de'en boqen diriko misala kadi beso shencha naagisos iyezi wosako obsen. Nu issa kadisi nu re kiitisi wuxxetane boqe diqane kelisen boqa kadisiri naagisos yezen. Nu issa woshtba tunkitke gaadabe yezen nabi issa ilqa de'o shincha Gammen diri badaniqa wosako obsen. Nante tanthinne bere beresebende bozbe xooma dimokiraase elqa issa woshane boqe issiri iyeze pole qaarane gorti Tophiye kilili Hosani katami onthe darajen meesen. Xoomako boqe elqa issa kadisen miniso shishincha beresebende zore keeti tosa pirqoso sabi naazi Agenyew Teshaageri baare elqane wosako obsen. Tophiye woriye gaathiqa tukenni woriyire ambay gizay. Yi federi federeeshine xaafe keetin aafe gubayazi naazi Agenyew Teshaageri izi yezeneri dimokiraase zorren hizbendi ba beera issa woshti yezi sin obti ba beere qaalla meesisi nantanthinne Tophiyen beerendine beresebendi hizbende qane baara iithi baaritose idaarishi nantantha bije ta oone yeeshes ta beera aaze yezanne eena kaye ba ta siga oone yeeshes ba dambe milkita ga'i ba dambe mayta mayti ba dambe core kesa kesi hanche saaten Tophi hizbendis mirqa ga'i simpoziyeme tosen firqa ga'ennes hizbiri obsen. Baara boqi de'en beerendi issa woshti minthe boka ga'i habti Tophiyen beerendi meesisoseys naazi Agenyi elqa imen. Yekite beere gortishi issa woshti minthane zorre elqendisne elqisen. Gamme boqi sin kesi boqi de'enendi issa woshti beerene beresebendi addebabay kiciti baara baba hilisne ba dambis kesi addebabay onthis beerendi besennes obsen. Yezanne eriko maakelawi Tophi kilili aqso sabine politike maakeli woshti ezanne Hosani katemi beerene beresebendi ba beera besi baara baariti woyri amennendis Hosani katemi iithis wofa woshi onthe boken wofisi baara baarisennes elqisen. Gaathe wodiya obtenen dine tatke boken phonnon de'en um'isen waagane 1 milyene biriqa kesosh yezosi hashta esise kiita kititenes Kafathe zone paxe mamirako arsen. Hizbako gaxe kiita xalmisosen disiko manka be osen diri arsisi aashen kititosi kiitisko wokkisiri naagiso serisko baare wosane paxe mamirako oocen. Wore anu qarena Betelehem miribe ambay gizay qadakako hayboto. Kafathe zooni kathe memmerane katha baasi immose boke onthis koyti onthe kiite boke gaathi de'en naazi Selemon Leggesi izi zorenencha gaathi toshe wodiya obten eende ashtendis omphi gaaxe sumi hizbiri bonthose ayze sumi mine boka bonennes elqisen. Iyezanne erikko eendi gaathi toshe wodiya obten ashtende waaga 1 miliyone biriqay obte gimmiti shi bonenencha ashte zal'e boken qooshshose naaze danqay tuukennes nashen. Erikko omphisenneri sapme dooze sinbe iyezanne omphisi eren abti igge darejen el'nge sumi de'ennes arsisen. Eendi ashtendikko 1 miliyone biriqay obtabe iyazin. Isinnen ere manka aaze iyezba enta gaathi toshe wodiya obten ashtendi iithe gorti tuuken iyezen. Nantinen caani ebo doseden gaazen yekeke mankendi abti danthiti de'ennes besennes el'isen. Kezinnen dareje mangiste keetin baqa tuukoshe boka de'en da anen koytoseren tuuken boka de'en iyezanne erikko tirakooma iyese ashta uuche ente an'andiri immose gale ashta pilafileta iyeserne yekekane abti omphisen laboratori immose boken endikko gaathi toshe wodiya obtenneri tuukennes el'isen. Iyezanne naazi Selemon Leggesi izi ezenneri hizba akuma kaayis akume wosencha ashta gillesebe kathe naagiqay qooshi gaathi tikenti naazi iyezi wosa obsennes nashen. Siniqay ami wursishi bonnose tirasporte el'ngishi de'en issise boqishi nadaja abten yekeke mankendi sheni caanisi danthiti wodose bokendi de'ennes el'nga bonthen. Iyezanne hizbendi eenche manka bestiqi xiqqoma imoshencha wosa iya obsen. Yeka qazako yinti qooshose anen ende ashtendi anke ashte iyesheys dereseyna iyese ashtene suma woy barene sumen kesen immose worqata wostosheys el'nisen. Ankiriye iyeziqi gaathi toshe wodiya obten ashtako ima woshtiye eriri is ashten ebama irtine qariqi neeri imen worqatenen alafneta be'i woshtoshencha koytisosbe iyezen. Eqen ashtendis kathetatin boni de'en irta meese boken den Kafathe zooni kathe mirmare onthe koyte balemuyazi naazi Aregaw Hayili iya zoren. Zooni onthane ontha el'ngiti galane ashtendisne hibreteseba gaathiti onthe kathen do'oshencha Kafathe zooni kathe mirmare maraji malakati naazi el'nga bonthen. Yeke yeke porjektendi aththidi immos maada beshsha kadison woynersko arsisos. Melka Itophiya maaya porgamane 4662 kiita kaaye gutilendiri kiite tatise boken Xalle woradi silxanakko imisen. Wore atukennir Xalle worade taate dans qabe dakakko ayboto. Ini porogirami tuki kiite boken disi be'en Xalle worade taate keytisane Bilxiginne parte xaafe keyti halafmazi naazi Aafeto Gebre Mikaeli silxana boqe darajen doomisen diqe limatisi aafane kiitisi wuxxetiri kadisiri kadisosi elqisi meese gola um'e nersi nashi erisko kesson de nersko besen. Aqistatisiri diqe gaaththisi ba toyqa oobti boriskimisiri silxanisi maynendi onthe ga'oshencha naagiso serisko naazi Aafetikko zoren. Ere porogiramen silxanisi maynendi 4662 kiita kaaye gutilendi gaaththendis kadisen eendiri 16.9 miliyone bira kesen keeren bajetane tal ere giddisenersi Xalle worade goshane bore naagise xaafe keeta ba daniqa tattise bokken Xalle Melka Itophiya maaya porogirama kaaliso saabi naazikko Abate Adari ba daniqa nashen. Silxanakko maraxisen 12 qabalendiri dorsis qaami magisa derisi geytisa baza gixa baze gixe sumi minikko mirqaa ga'osedisko porgaamisi kaliso saabi Abaate adiqikko badani qaa'utisen. Dhansosendi eendi silxana taten kaaloshencha kadisiri han endisi gam'isos golane naaggosi erencha faxe arien deen atsendisko tatisenersko naazi Abaatiko keeri beenendiri koon ashen. Keeri beyseren Xalle worade taate waanne keytisane Bilxiginne parte xaafe keeti halafmazi naazi Afito Gebre Mikaeli goshe borane wobe naagise xaafe keeti halafmazi naazi Afoworq Addemisi daakka yeka manka be'osendikko erencha yeke yekendikko inikko tuuken. Mesen nu televizhin aydhosondo hantha boneri yeke yeke woriya intiri bonthon intine habta dena bitane Admas Phexiroosda eqe nu porgaman habti denote yeza xaafen diggen.